अरे दादा, दादा, दादा। क्या मतलब? ऊपर रख लो, तुम्हारे ऊपर रख लो। अरे दादा, दादा। अरे यार। चलो। जीजे ने दुआरी तो बगदू बगदू वही यार, हम खेत में दवा चल रही, दवा थी मैं उब्बू हुई है। अरे एक दो और छिड़कना पड़ेगा यार। ये कौन है? जीजी का क्यों? कंवरलाल, हमें खुशी हुई तुम्हारा काम देखकर, और तुम्हें भी खुशी होगी ये जानकर कि आज से तुम हमारे खेत पर काम करोगे। यो दानक्या रो हाथ है कचरूलाल, जाए पड़े नी तो काम लगाई दे। या ताकत खून पसीना ती कमाई थकी रोटी री है। मने कई रे हारीपणो करवा री जरूरत नी है। यूं दानक्यों की तरह खेतों खेत रबड़ने से काफी ज्यादा अच्छा है कि तुम हमारे खेत पर काम करो पटेल की तरह। एडवांस पया लेवा रे बाद अच्छो खासो पटेल भी कनावड़ो वई जाए कचरूलाल। तू कई होची रो? हूँ थारी यां कनावड़ो वई ने रूँ? तू के तो थारा ढांडा हवेरूँ, तू के तो वणा पोटा होरूँ, और तू के तो थारी यां पाणत करूँ। तुम ऐसा ही समझो, तो क्या हुआ? हमारे यहाँ काम करोगे तो दो टाइम खाना और तीन टाइम चाय मिलेगी तुम्हें, और एक बीड़ी का बंडल, माचिस, वो भी बड़ा 30 नंबर, और वापरने के लिए कुछ पैसे भी प्रोवाइड किए जाएंगे तुम्हें। कचरूलाल, हूँ थारा ना सब चीजा रो भुक्को नी हूँ। गोल मोल करी ने गांड में हरकई ले। आई बात समझ में? और रही बात पैसा री, तो वी तो बीबी कमाई ले। अपनी यहाँ इज्जत कमावा ने आया है। अरे वेंडी रांड रा, म्हारे अटे काम करेगा नी, तो लोग ओरकेगा थने, थारी इज्जत करेगा और लोग डरेगा थारती। कचरूलाल, लोगा ने डरई ने तो ऊ जीवे, जरा हाथ पग थाकी गया वे, और तू कणी मुगालता में जीवी रो कि लोग थारी इज्जत करे। या गणमरा, लोगा रे तो माजना में थूके, पर थारी गांड में थूकी रहे लोग। केवड़ा मत मने। मालिक, आप बोलो तो इसकी गर्दन यहीं उतार लूं। मालिक, आप बोलो। अगर पहलवान बनने का इतना ही शौक है, तो इस चिल्लर पार्टी का सहारा लेना छोड़ दे, कचरू। अरे, इल्लर चिल्लर नी, यां में भाईबंद आय रा। तो कचरू यो ये दबे तका, नी तो थारी मुंडी यां गाड़ देता। हाँ, हाँ, तू हमजी कई रो है? कई टटको कर रो है? टटको नी कर रो, कर रो, टोटल कतरा भाईबंद होते? कचरूदान मिलाई ने पांच आका, दो टट्टी जाई ने आय रे अब्बा। मारी बात के कान खुली हुन लो। अब्बार रे अब्बार थे यां ती नी लिख रिया तो रावा हो उबो है। नी जावा तो कई कर लेगा तू? रावा में ले मंडुआ पांच ही ने। अपनी जुबान को लगाम दे कंवरलाल, वरना मेरे चारों भाई जिंदा है, वो मेरे एक इशारे पर।